Эргижирээн оран-савадан чаа оран-саваже чурттакчыларны көжүрериниң программазы-биле тудуг ажылдарын шуудадырын Тываның Баштыңы, Чазааның Даргазы кыйгырган. Бо чылын федералдыг төп акшаландырыышкынның чартыын кызырганы-биле регионнарга шала нарын байдал тургустунуп турар. Тывада байдалды хынап көөрү-биле Шолбан Кара-оол тудуг объектилеринге барып четкен. Тываның Чазааның Даргазының бирги оралакчызы Владимир Фалалеев хүлээникчиге оларның ажылынга таарзынмайн турарын илередип, шала чымчадыр ажылдың доозарынга хамаарыштыр айтырыгларны салган. Акшаландырыышкын үе-шаанда чоруттунуп турган-дыр, чүге тудуг ол-ла хевээр турупканын катап-катап айтыргылаан. Эргижирээн, бустур чеде берген оран-савада хөй санныг улус манап турарын база сагындырган. Хүлээникчини ол-ла дораан отчёдун бээрин сүмелээн. Түңнели — тода харыы чок, билдинмес чурагайлар. Постарайся, пожалуйста, с УКСом походить и реально доказать, что где у тебя материал, на какую сумму. И давай баланс произведем. Вопросов нет. Если мы должны, то мы завтра же оплатим и начнем работать. Бир эвес хүлээникчини солуптар болза, чаа келген улусту база катап ажылга өөредир апаар. Оон аңгыда кызыгаарлыг харыысалгалыг ниитилел «Вертикаль» материалдарны ол-ла улуска бээри-биле харылзааны туда берген. Ол ышкаш амгы үениң технологиялары-биле тудуп турар. Сейсмоустойчивость почти на 3 балла уменьшает. 3 балл чедир чер шимчээшкинин тудуптар тускай быжыглаашкынныг, а металл конструкциязы өске материалдарга бодаарга кончуг быжыг болуп турар. Каа-Хем суурда тудуг ажылдары шору дүрген чоруп турар. Пригородная кудумчузунда үш каът бажыңны май эгезинде дужаарынга белен. Бо тудуг чоогунда чылыдылга төвү бар болганы-биле чаагайжыдылга ажылдары чиик чоруп турары билдингир. Ындыг-даа бол Спутник микрорайонунда бо талазы-биле байдал нарын, шупту четкилер тус черниң акшаландырыышкынында. Ындыг-даа бол ажылды дүрген шуудадып доозар херек. Акшаландырыышкын база үезинде чоруттунуп турар. Чүгле хүлээникчи организацияларның ажылдарын күштелдирер. 2013 чылдан эгелеп, эргижирээн оран-савадан улусту көжүрер программа-биле 1275 квартира 3 чылдың планында көрдүнген. Туран, Бай-Хаак, Шагаан-Арыг, Чадаана болгаш Кызыл хоорайда чамдык эргижирээн бажыңнардан чурттакчы чоннарны көжүрген. Регионалдыг акшаландырыышкынның чартыын 45 хуу көдүрген, квадрат метрни рынок өртээнден 44 муң рубльди көдүрген. Россиядан болза бээр акшаларны мөөңнеп алгаштың, аңгы-аңгы программаларга киржип тургаштың болза мөөңнеп эккеп алыры дээрге-ле Россиядан 44 хуузун берип турар, ой, 66 хуузун бис бээр бис, силер бодуңарның талаңардан 44 хуузун акшаны чыып аар болзуңарза деп шак мындыг уткалыг болуп турар. Программаларга, төлевилелдерге болза киржириниң кол утказы. Ынчангаштың болза ам бистиң республикавыс ындыг акшаны чыып аары чамдыкта белен эвес болуп турар. Ынчалза-даа ажырбас, шуптузунче болза киржип тур бис. Ынчангаштың болза бо бистиң Кызылывыста-даа, доо Чадаанада, доо Бай-Хаакта, Туранда-даа болза бажыңнарны тудуп турарывыс дээрге-ле, ооң артында бо бистиң аңгы-аңгы программалардан акша бээр мөөңнеп турарывыстан болуп турар. Федералдыг программа ёзугаар чуртталга оран-савазын массалыы-биле тудар чаңгыс-ла арга болуп турар. Амгы үеде акша бүрүзүн санаары көрдүнгени-биле өртектерни чиигедир аргаларны көрүп турар. Ол үеде хүлээникчилерден шынарлыг ажылдарны үе-шаанда дужаарының негелдези база. Ариана Сундуй, Виталий Кузнецов, Эрес Танов, Эккер Донгак, «Медээлер», Тыва черде.